आदम ते हव्वा दे पाप करने दे बाद माह्नुएं दे संबंध परमेसरे कन्नै त्रुट्टी गे, पर फी बी परमेसर अपने बनाए दे माह्नुएं गी नेईं भुल्लेआ। उस माह्नुएं कन्नै परतियै मेल करने गितै अब्राहम नां दे इक माह्नुए गी चुनेआ। परमेसरे अब्राहम गी गलाया, "तू अपना मुल्ख छोड़ियै उस मुल्खै गी जा, कि जेह्का अऊं तुगी दस्सगा। तू धन्न होगा ते तेरे थाई दुनिया दी हर जाति बरकत पाग।" अब्राहम उस वेले अपनी घरेआली, भतरिये, नौकरें ते अपनी भेड्डें-बकरियें कन्नै उस मुल्खै गी चली पेआ। उस वेले अब्राहम 75 बʼरें दा हा। जदूं अब्राहम उस मुल्खै च पुज्जी गेआ, जिदा नां कनान हा, तां परमेसरे उसी दर्शन देइयै वादे कीते, "अऊं तेरी नस्ली गी बड़ा गै बधागा ते उʼनेंगी बरकत देगा, ते एह् मुल्ख उʼनेंगी देगा।" पर अब्राहम ने परमेसरे गी गलाया, "हे परमेसर, तू मिगी कोई अपना पुत्तर ते दित्ता गै नेईं, जेह्का मेरी जायदादा दा वारस होग। इस कीते मिगी इʼनें बरकतें दा केह् फायदा?" परमेसरे अब्राहम गी गलाया, "अंबरे गी दिक्ख, केह् तू तारें गी गिनी सकना ऐ? ठीक उʼआं गै अऊं तेरी नस्ला गी बधागा ते तेरा अपना पुत्तर गै तेरा वारस होग।" अब्राहम ने परमेसरे दी गल्ला उप्पर विश्वास कीता, जिदे कारण ओह् परमेसरे दी नजरा च धर्मी माह्नू गनोया। फी अब्राहम ने परमेसरे दी महिमा कीती ते इक सुच्चा थड़ा बनाइयै परमेसरे गी भेंट चाढ़ी।